मित्रां, जय माता दी। मैं कुछ मित्रां रै आदेश माथै म्हारी एक कविता चारण री वाणी आपनूं साझा कर रियो हूं। कुछ मित्रां रो आदेश है, आग्रह है। वाणी तो सगळां री श्रेष्ठ हुवै, लेकिन मैं चारण री वाणी आपरै सामनै इण वास्तै राख रियो हूं कि चारण री वाणी कीकर अर किण लोगां नै किण भांत दिसा दी, उण वाणी रो सुणण वाळां माथै कांई असर होयो। चारण री वाणी नै हमेशा उण लोगां पूजनीय मानी, जका सत्य रा पुजारी रहे, जका रजवट रा पुजारी रहे। मैं वा कविता आपनूं साझा करूं बिना किणी भूमिका रै। कि कायर नै लावण रणवट पर, रजवट री देख निशाणी ही, अर सतवट पर वैवणियां वंदी, वा चारण री वाणी ही। कि आवड़ रो भाण संदेशो सुण, आभै में ठंभियो भळहळतो। कि ज्यों ही सूर्य नै आवड़ आदेश दियो, ऐड़ी किंवदंती है कि सूरज किणी न रोकियो, हेकी आवड़ टाळ। कि आवड़ रो भाण संदेशो सुण, आभै में ठंभियो भळहळतो, आवड़ रै आखर अगनी में उबरियो भाखल भळ झळतो। आसीस सैणला वांदी नी, जद हुओ मालदे मुंह छालो, अर कामेही कड़की काछेली, रावळ रो हो गयो मुंह काळो। बिरवड़ रा बायक जदै बुआ, मेवाड़ पति री कोढ झड़ी, देवल वा तूठी वीसै पर, घट गयो हो वीरम उणी घड़ी। करनल री काढी कार तजी, जंगळपत कानै अभिमानी, अर जोहड़ सूं पूगो जमपुर में, रिड़मल वा सगती झट मानी। के बोल्या वे कूकड़ मेछां घट, बोलायां बेचर बाई रै, अर अकबर वो वहियो नीति मग, संदेशै राजल आई रै। बीरी रा बुआ वचन साच, सांगै जद सांसण थपियो हो, चंदू री वाणी पाण पेख, पोकरण में सालम खपियो हो। गीगाई हाकल जद कीनी, नाहर वो बणियो बाछड़ियो, चांपल वा चंडी जगचावी, तो नाहर नै गाडी में खड़ियो। ऐ अवतार आई रा इळ ऊपर, जिणसूं जग जात दिपाणी ही, कायर नै लावण रणवट पर, रजवट री देख निशाणी ही, सतवट पर वैवणियां वंदी, वा चारण री वाणी। के रजवट रो साचो रूप देख, पाबू वो सांप्रत पणधारी, अर कवियां रै कारण कमधज वो, खींची पर चढ़ियो खगधारी। देवल रै कहतां उण दाटा बट, बोल बाप नै एक गिण्यो, अर मृत्यु नै वरवा मिणधारी, दुलवो केसर पर स्वार बण्यो। के कुळवट री राखण साख सधर, अर सधर वा पाळी रीत सही, के सिंधू रा सुणिया गीत पछै, परणी सूं देखी प्रीत नहीं। अवनी पर राखण जस नामो। के अवनी पर राखण जस नामो, पूगो रण आंगण हठियाळो, अर छिड़ियो वो नाहर वैरियां पर, भिड़ियो वो भटकै भुरजाळो। जींदै सूं अड़तां उण जोधै, परवा नी कीनी निज तन री, दूजो नी पाळ्यो सीर जरा, पाळी उण राह सनातन री। जींदो बैनोई लागतो, लेकिन चारणां नै वचन दे दिया, चारण री वाणी में बंध गयो, तो वो कोई परवाह नहीं करै। कि जींदै सूं अड़तां उण जोधै, अर परवाह नी कीनी निज तन री, दूजो नी पाळ्यो सीर जरा, पाळी उण राह सनातन री। पातां वित कारण धांधल रै, मन में हद धारी मजबूती, अर साखी है सूरज चांद दोहूं, रांगड़ उण राखी रजपूती। दिश दिश में फैली जस चर्चा, कवियां हद कथिया परवाड़ा, अमर वो हो गयो नाम अठै, गौरव सूं पूजै गढ़वाड़ा। दीधोड़ा पाळण बोल पाल, केसर सुरगां नै ताणी ही, कायर नै लावण रणवट पर, रजवट री देख निशाणी ही, सतवट पर बैवणियां बंदी, वा चारण री वाणी ही। तीसरो उदाहरण है, सांदू हूंपै सेवियो साहब दुर्जनसल। हालांकि इतिहासकार दुर्जनसाल सूं लड़ण कुछ नै खिलजी मानै, कुछ नै तुगलक मानै। लोक किंवदंती रा आधार माथै मैं भी वैनै खिलजी ज मानियो, बाकी इतिहासकार जाणै आ बात। कि रजवट रो सींचण वट नामी, भांजण वो दिल्ली रै मद नै, अर दुर्जनसल बधियो रोकण नै, खिलजी री बधती सरहद नै। अड़ियो वो वजराग जबर, भिड़ियो वो सूरो रण खेतां, रजपूती राखण धर ऊपर, मजबूती उर में जस हेतां। के कट पड़ियो माथो रण आंगण, भाटी रो अपणी माड धरा, सांदू जद हूंपै आ संभळी, सुकवी उण कीनी बात सरा। ज्यों ही कवि री प्रशंसा सुणी, के सुकवी उण कीनी बात सरा, इळ पर तूं राखण नाम अमर, कर काम अमर तूं खाग झड़्यो, हूंपै रा सांभळ सबद सधर, वाह वाह जद माथो बोल पड़्यो। आयो है ऊफण जोश ऊपर, भरियो है रजवट वातां में, होता जे म्हारै हाथ पांव, भर लेतो सुकवी बाथां में। खिलजी जद मन सूं मान गयो, के वाणी आ रजवट नै राखै, चारण रा वंदै चरण जिके, कटियां ही माथा आ भाखै। के जका चारणां रा चरण पूजै, वे कटियोड़ा माथा ही तक वाह वाह बोलै। के खिलजी जद मन सूं मान गयो, वाणी आ रजवट नै राखै, चारण रा वंदै चरण जिके, कटियां ही माथा आ भाखै। उण देख विधरमी अंतस सूं, सद धार मनां बाखाणी ही, कायर नै लावण रणवट पर, रजवट री देख निशाणी ही, सतवट पर वैवणियां वंदी, वा चारण री वाणी ही। चारणां रो एक धरणो होयो, जिणनै लाखा जमर कहै। गोपाल सिंह जी चांपावत उण धरणै रा संरक्षक रिया। कि मोटै उण राजा उदय सिंह, सांसण वे जबती झट कीना, सत पीढ़ी साख सनातन रा, परमाण चारणां घण दीना। खूटल वो चढ़ियो हठ भारी, के खूटल वो चढ़ियो हठ भारी, पातां री एक नहीं मानी, जुल्मी उण ढाया जुल्म घणा, कवियां सूं कीनी मनमानी। चांपावत गोपो चढ़ियो भीर, पातां री साख बचावण नै, अर सतवादी पाळ्यो सत नामी, मुरधर इतिहास रचावण नै। के नी जावांला धरती छोड़ जरा, अर अपजस में कमधज की लेसो, अर मर जासां स्वाभिमान काज, ऊदै नै पूगो संदेशो। के गोपै री भीरत ले पातां, वीरत सूं रचियो जद धरणो, आउवै री बंकी धर ऊपर, तेवड़ियो सूरां झट मरणो। तो जौहर री ज्वाळा यूं जागी, किया तेलिया जद पातां, शंभू री छाती दहल उठी, नैणां सूं देखी ऐ बातां। अठै तक बात चालै कि ज्यूं ही चारणां कटारियां खाई, लोही रा बकराळ बुआ, उण टेम केवै कि कामेश्वर महादेव री मंदिर री एक दीवार फाट गई। के शंभू री छाती दहल उठी, नैणां सूं देखी ए बातां, के सतवाद्यां पाळ्यो सतनामी, अमर है लाखा जमर वो, जुल्म्यां सूं जूझण मंतर वो, सूरां मिळ रचियो समर वो, पातां वो रचियो जग जग में, ईसड़ो कुण मंडे जग दूजा। गोपे री पसरी जग कीरत, सूरे मन कीनी कर पूजा। एक हाथ चारण रो मान महाराजा सूर सिंह गोपाल दास जी रे हाथ री पूजा करी। उदय सिंह लीनो कलंक कांच, कीरत थिर कवियां माणी ही, कायर ने लावण रणवट पर, रजवट री देख निसाणी ही, सतवट पर बेवणियां बंदी, वा चारण री वाणी ही। एक आवे दुरसा जी आढ़ा रो छप्पय, अस लेगो अणदाग, पाग लेगो अणनामी। लाहौर रे भरिये दरबार में अकबर रे मन री इच्छा कवि श्रेष्ठ दुरसा जी आढ़ा एकदम हूबहू व्यक्त करी और अकबर बिल्कुल मान गयो कि कवि श्रेष्ठ दुरसा जी, तू बात सही कह रियो है। वो मैं उदाहरण राखूं आपरे सामने कि अकबर री मजलिस भूपां सूं लवपुर में होती जमियोड़ी। लव केवे कि भगवान राम रे बेटे लव रे बसायोड़ो है लाहौर। उणी रे वास्ते उणरो कई दिन नाम लवपुर होतो। कि अकबर री मजलिस भूपां सूं लवपुर में होती जमियोड़ी, पातल प्रभाकर अस्त भयो, खबरां जद पूगी उड़तोड़ी। सांभळिया अकबर शब्द कान, भर नैण निसासो सा खायो, मिलियो नहीं भेद भड़ां ने वो, बैठक में सन्नाटो छायो। दुरसो आढ़ो उण वगत उठ्यो, अकबर ने साच बतावण ने, कि पातल री परभा थिर रहसी, अकबर रो हियो सतावण ने। बिन खेंग घोड़े ने उण खड़ियो और पाग ले गो अणनामी। दिल्ली सूं अबडो नित चाल्यो, एकलंग ने मान्यो निज सामी। कि अकबर रो भांगण गरब सदा, खागां उण लीनी कर झटके, बिन कलंक पूगियो सुरगां में, अकबर रे मन में आ खटके। इतरी के दुरसो बैठ गयो और भूप उडीके दंडण ने। लोगां देखियो कि दुरसे जी ने तो अकबर दंडित करेला, इतनी कटु सत्य कोई कह्या करे कांई कि अकबर रे, इतरी के दुरसो बैठ गयो और भूप उडीके दंडण ने। गादी सूं अकबर हुओ खड़ो और सतवादी दुरसो मंडण ने। वो ऊभ होर दुरसे रो सम्मान कियो। कि अकबर रे मन री या सारी, दुरसा तें झूठ नहीं भाखी, वाणी रा वारण हूं लेहूं, जिणरो दरबार भर्यो साखी। कि चारण में कितरी ताकत ही, जग सर्व उणी दिन जाणी ही, कायर ने लावण रणवट पर, रजवट री देख निसाणी ही, और सतवट पर बेवणियां बंदी, वा चारण री वाणी ही। महाराणा फतेह सिंह ने संदेशो आयो कि वां ने सितारे हिंद रो खिताब दियो जावेला और कर्जन निमंत्रण भेज्यो के इंग्लैंड रे राजा रे दरबार में उपस्थित रेवे आप। उण टेम मेवाड़ी जका स्वाभिमानी लोग हा, वां आ देखी कि महाराणा ने सही कुण केवे। उण टेम केसरी सिंह जी बारहठ एक पत्र लिखियो कि कर्जन वो रचियो जाल दिल्ली, भूपां रो मेळो जद कीनो, मेवाड़ी मान मिटावण ने नुगरे जद नूतो भट दीनो। लिखियो हो उण में लेख इतो, फतमल ने कूरब तारे रो, पड़ जासी अब के देख खबर, मेवाड़ी थिरचक ढारे रो। कि ओ एक संदेशो पाळ्यां ही पातल री प्रभा मिट जासी, सनमान हिंदुआं सूरज रो इण एक ओळी सूं हट जासी। मेवाड़ी सूरां जद सुणियो, मनड़े में हलचल घण माची। किसो इसो नर आज बता, कह दे वो फतमल ने साची, के मेवाड़ मुकुट अणनमियो है, अस्तक ओ ढारो चाल रयो, और फतमल क्यों लोपे लीक पड़ी, अनमी क्यों दिल्ली हाल रयो। केहर बारठ रे कान पड़ी, महाराणो दिल्ली झुक जासी, दुर्जन उण कर्जन रे कुड़के साचाणी फतमल फस जासी। तो किसनावत लीनी कलम करां, लिखिया वे आखर चुभतोड़ा, गोरां रो गळियो गरब जदे, फतमल वो फुरियो रथ मोड़ा। और थाहर में केहर दाड़ उठ्यो, गोरां ने जबर चेताणी ही, कायर ने लावण रणवट पर, रजवट री देख निसाणी ही, सतवट पर वेवणियां वंदी, वा चारण री वाणी। और किसे किसे चारणां री वाणी अमर हुई। और मैं कुछ एक दाखला देवूं, ये तो असंख्य है, लेकिन मैं तो कुछ नगण्य उदाहरण देवूं आपरे सामने कि बारठ वो ईसर दास देख परमेश्वर बाज्यो जगती में। कोई कवि ने परमेश्वर री उपाधि नहीं है, लेकिन चारण कवि ने ईसरा परमेश्वर री उपाधि है। कोई कवि परमेश्वर रे समतुल्य मान्यो तो राजस्थानी और राजस्थान में चारण बाज्यो है कि बारठ वो ईसर दास देख परमेश्वर बाज्यो जगती में, कवियो अलू, तेजसी बारठ हुआ सिरोमण भगती में। कि देव गुणां ददवाड़े माधव, रूणो राम रिझायो हो, और नरहर दास रतन नर नामी गुण हर निस दिन गायो हो, और बीठू वो रचियो रंगरेले कायब वो विषहर माड धरा, और जनहित में कहिया अंतस सूं खारा पण आखर साव खरा। पातल पर चढ़ियो अकबर सा, हेलो उण कीनो घाटी में, और रामो वो सांदू पातल पर कट पड़ियो हल्दीघाटी में। डूंगर रतनू रा दूहा सांभ, कायर अंतस में जोश भरे, और कोमी रो मान बढ़ावण ने भूमि हित सूरा जाय मरे। गाडण उण केशव दास गुणी, जग काज निसाणी राची ही, खिड़िये उण कृपा राम जबर, नीति नग जड़िया साची ही। और नाहर ज्यूं बारठ दलपतियो, जंग मंड्यो मराठी फौजां सूं, और त्यागी वो लालस ऊमर को, आखर उण लिखिया मौजां सूं। मुरधर में बांकीदास कवि, गोरां री लिखियो चालां ने, और चेतण रा लिखिया गीत चतुर, चेतावण हिंद रे वाळां ने। रतनो वो बांको सांढां में, के रतनो वो बांको सांढां में, राखी धर रीत दातारां री, और महरो सिंढायच माड़ धरा, हरवल में पांत जूंझारां री। काशी रा कंकर शंकर से, दुनिया संकळा ही जाणी ही, कायर ने लावण रणवट पर, रजवट री देख निसाणी ही, सतवट पर बेवणियां बंदी, वा चारण री वाणी ही। मैं ई चारण री वाणी ने सत सत वंदन करूं, बार बार वंदन करूं।